Jisu Khrista za nu kenei se pete kelhou lashüya. Tsiedo kerüsuo tei hau nu keze di Niepuu rüsuo laliekevi puotei hau ngulie la Kepenuopfü pezie. Nie kikru puopuo kecü, nie li puopuo kecü, Khrista za nu, u kelakelieu za nu nie kelhou shüya we. Niepuu bu japie nko kerüsuo tei hau nu süsü kelie chü thienyü. Kemesa Ruopfü uko ze ba. Mu Ketholeshü pukecü, we puo rüsuokiu keta, puo pelelieketa mia, puo rüsuokiu keta süsü pu we. Ruopfü n ze baketa la, Kemesa Ruopfü n gei tuoketa la, no mu a thie Kepenuopfü rüsuokiu te we. Süla uko tsiedo shierei la vor uko kehouki nu keze kekrotho di kehoulie mote derei, no mu a Kemesa Ruopfü rüsuoki kecü süsü si di, mu n ze keba, ze keba si di keze Niepuu rüsuo kecü chü vote we. Niepuu bu japie uko mhatho peteko mho ki süsü kelie chülie. Haki ha kepenuo ki kebamia shierei, kepetse nu ketuomia shierei, nie kehoupuo la rei cha ba, Niepuu nie khruohishü keba, Niepuu theja ngulie bakecü süsü pele di puo thezieya we. Siro uko ketheke sorkari liethomia puotei hau nu, kerie nu, kere nu tha di uko rügushü kebako shierei nie la cha ba we kecü süsü se pesishüya. Cierei uko u mhodzütsa mha moro kesuo süko sü sedzü mu süko sü chü la vo di, Niepuu bu nie kehoupuorei khruohishülie. Kecha chülietuo. Jihova puo kemesa rüsuokiu nu ba, kijüu bu puo mhodzü kemekrie bataliecie. Kemesa, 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 Niepuu Kepenuopfü kuo kejüu, thiedzü rei, tsiedo rei, mu thiesie rei vorketuou sü no we. Hieko tsiedo n rüsuoya, hieko tsiedo n za pie sie lashüya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü mharei kethengu puo chüliecie. Hie kikru ze di, morei hie thuo hie rübei di n rüsuokezhü kehoupuo bu shierei, thenu pie n tsü di n rüsuolie, hieko rüsuoko bu shi di n mhodzü liekeshü chülie. Niepuu no tsiedo hieko bu vitsi di puotou di vor n rüsuokecü, no süsü hieko kinu merü ba mo. Derei tse tsakecü, hie kere, hie pie, hie nu kenyü, kenu dokecü, michiekecü, hie kechükenyü, ketsokecü süko sürei pete se vor di n rüsuo bau nu hieko bu n rüsuokelieu no süsü menguya. Niepuu süla hieko bu tsiedo, hieko thuo hieko le ketha chü, hieko thuo hieko pejo di n rüsuolie si mo baketa chüta hiecie. Derei süko sü pete se vor di n mhodzü nu süsü Niepuu, sidi mharei kethengu rüsuo puo chüpie n rüsuolieketuo la, Niepuu no hieko khruohishülie. No hieko nu meho ba we. Hieko nu bu mesa di Niepuu n ki vor di n rüsuoliecie. Tsiedo Niepuu Jihova, hieko puorhi kekreikecü nu n zapu chü n rüsuokecü pete nu n Ruopfü bu hieko rüchüshülie. N die phrükecü nu shierei, kerhei dieu bu Niepuu Jihova hieko chü kethepfushücie. Ketshe tsali nu shierei kerünyü pete nu hieko bu thenu nu keli di n rüsuoliecie. Kecha nunyüko se n ki rükhro chakecü pete, Niepuu no thie ketso hieko kecha kelashükezhü kemhie, tsiedo shierei hieko se chaketuoko, Niepuu no hieko kecha rünyüshü mu kelashücie di chaya we. Hieko n die rünyüketuo nu, tsiedo Niepuu hieko ruopfü kitsa merü di n pfhü n rüsuo vor kelie kemhie, no kerhei dieu pie hieko va chüshücie. Hieko ketsükeluo chüshücie. Mha puorei bu Niepuu hieko kerüsuo tei hako kedi kewa chüwa hie. Hie Niepuu hie nou pie n tsü, hie keleu pie n tsü, hie peteu pie n tsü di n rüsuo nyüya we. Hieko donu ba di, ca sünu di Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Uko tsiedo Cheli 113 hauha keze di phrütuo. Cheli 113. Uko screen nu rei partuo mu nie Bible se baliro nie Bible halie di keze kemetha phrütuo we. Puo tsügei thupie kebau liro kerünuomia pie siekeshü la ketshe. Ngulieta ro keze kemetha phrüshü khe. Jihova tsheliecie, tsheliecie, hare Jihova kituoko, Jihova za tsheliecie. Tsieyami nu kechachie Jihova za tshecie. Niaki kethu nunu kele ketso Jihova tshezhü. Jihovae seyie peteko mho rükrie, mu puo zayie sü teiko mho. Supuonie kerükrie gei di keba Jihova Ukepenuopfü mhie ga? Puoe kepecie nunu teigei mu kijüu meho baya. Puoe nuophe nunu kejüko pesieshüya, mu nuopfükhru nunu ketsopfü phushüya. Süko bu kekuo kesemia ze balieya, themia donu kekuo kesemia rei ze. Puoe kikrupie nuodzüpfü tsüya. U nuonuo keba kenei zhopfü chüshüya. Jihova tsheliecie. Kepenuopfü bu ja pie puo die süko mho gei tsüshükelie chülie. Uko cidi kecha chü tei süsü balietuo, nie kechaca keyiekeshü süsü se di, nie puotei hau se di kecha chülie rei vite. Mu uko ketse tsali, uko nuoyo puo kinu rünyükelie chütuo mu tsiedo Kepenuopfü die se kezashüketuo liro, Jise Ngunuo. Puo bu Kepenuopfü die se vor uko ze kezashü kecü chülietuo, Niepuu bu ja pie pete tsüshülie. Tsiedo uko keze di Johan 21 hau mehoshünyü. Johan 21, puo chazate derei keze di sü phrüshünyü. Mu puo tsü nu thupie keba Jisue pethakelie thenie pengukeshü sü. Mha hako sie Jisu Tiberia dzükezha khieki nu puothuo puo pie pethakelieko pengu lashü. Mu puo uko pengukeshü hamhie, süki Simon Pitor, Thoma nuobiu kezhau, Galil Kanamia Nathaniel, Zebedi nuonie mu Jisu siedzemia kekrei kenie rei sa kezetuo. Simon Pitor sie uko ki, A tsü khuo tetuo, sita. Sitse uko puo ki, Hie rei n ze tsütuo, sita. Süla uko ru puo nunu keze tsüta, derei uko süzü mhapuorei telie mo. Süsie du teiso pie par tse, Jisue dzükezha khieki keso nu tha di ngulie, derei pethakelieko sü se Jisu tsü silie mota. Sitse Jisu uko ki, A nuonuoko, nieko khuo puorei telie mo me? idi ketso. Uko sie puo ki, Puorei telie mo le, si. Sitse puo sie uko ki, Nieko jal kelhoupie ru tsi thezatsa shücie, sitse nieko khuo huo telietuo ho, sishü. Süla uko jal kelhoupie sütsa shü ru, uko sü teshülie lhota, khuo kekra bolieketa la. Süki Jisue puo khrie kevor pethakelieu sie Pitor ki, Puo Niepuu ta zo, sishü. Pitor sü Niepuu kecü silie tse puo methuo tuokecü la puo bulie bulielie di pru dzükezha nu leta. Derei pethakelie kekreiko ru kecü nu lelie di khuo tsü pfüketuo jal merhashü se, dzükezha khie vota, uko keso nu vorketuo thu 200 zie ba moketa la. Sidi uko keso nu parlie tse, mizhü pie mi kecü nu mu sügei khuo mu niekhrüda kezhü ngulie. Sitse Jisu uko ki, Nieko tsienu tekelie khuoko huo se vorcie, sita. Süla Simon Pitor vo khuo kezhazha 153 ketuo jalu merhashü keso nu parlie, mu khuo süthede tuo rei jalu rürha mo. Jisu uko ki, Vor di mhacüliecie, sishü. Süki pethakelieko miapuorei puo se, No supuo ga? icü ketso n reita, kekreilamonyü uko puo Niepuu zo kecü silieta. Sidi Jisu vor niekhrüda cülie di pie uko tsüshü, mu sümhie khuo rei pie uko tsüshü. Hauha Jisue kesia nunu rheilakelie sie pethakelieko pengukeshü va seu. Uko mhacükelie sie, Jisu sie Pitor ki, Johan nuou Simon, no hako ki a khriekuoya mo? ita. Puo pie, puo sie puo ki, N zo Niepuu, no a n khrieya cü si ba, sishü. Jisu sie puo ki, A kuonuoko vachüshücie, sita. Siro va kenieu va rei puo sie puo ki, Johan nuo Simon, no a khrieya mo? idi ketsolata. Puo sie puo ki, N zo Niepuu, no a n khrieyakecü si ba, sishü. Jisu sie puo ki, A kuokuoyo pfheliecie, si. Puo va seu puo ki, Johan nuo Simon, no a khrieya mo? idi ketsolata. Pitor Jisu va se puo ki, No a khrieya mo? idi ketsoketa la puo nou suota. Jisu sie puo ki, A kuoko vachüliecie. A nieko ki putoushütuo, no n khriesa ki n thuo n chie phapfü di, no vo kenyü ra vo ze, derei no tsata tse n dzie nie hiashü di, mia bu n chie phashü di n ze no vo nyü kemo ra votuo, sishü. Puoe hau pukeshü puo kedipuo se chü di Ukepenuopfü za chü kemeyie tie shi cü thakeshü zo. Süsie puo sie puo ki, A siemedziliecie, sishü. Pitor rei paru Jisue puo khrie kevor pethakelie kekreiu uko mhacü keba ki Jisu khieki mizü va khripfü di, Niepuu, supuo n teshütuoya ga? ikeshüu puo sietsa vorkezhü ngulie. Pitor puo ngukeshü ki Jisu se, Niepuu, siro themia hau bu kedipuo chüta, sishü. Sitse Jisu sie puo ki, A la vor kemochie puo ba zoketuo a medo liro, süu n la kedipuo mu, a siemedziliecie. Süla pethakelieu siatalie lhokeshü süu themia donu diekrie pu vota. Sirei Jisu puo sie siatalie lho zo üdi pu mo, derei a la vor kemochie puo bu ba zoketuo a medo liro, süu n la kedipuo mu, ikeshü zo. Pethakelie hau mha hako dze pushü, mu süko rei sa thukeshüu, mu hie puo zhapu ketho zo kecü si tuota zo. Sizomonyü Jisu mha kekrei kekra rei sa chüshü, mu süko puo puo di thutuo ro, a nu kele süko kijü hau nu puo chü jütatuo. Si, nko keze di hanunu mhaca kro puo mehoshünyü. Uko hau phrü vokecü, Johan 21 hau phrü vokecü sie Pitor chü kemezhükecü, Pitor phoulashükecü süu ngulie. Pitor Jisu siedzi chükecü nu tetsu pesuo sekecü uko süu rei ngulie. Jisu kikemhie di Pitor phoulashü shi hau mehoshü ro siedzi chükecü kikemhie morosuo shikecü mha kekra silievi ba. Siedzi chükecü ca se nunu ciedo mehoshünyü. Ca puou liro, Jisu siedzi chükecü nu therhu khatsikecü morei dieze chütsikecü süu ca puo, following Jesus demands a complete allegiance hau ngulie. Mu süu liro verse 1 nunu 14 hau nunu ngulietuo. Uko hau nunu vor ngukelie, Pitor we krüta chü di Jisu siedzi kekreiko ze di khuo telatuotakecü süu ngulie. Kedipuo la nu siedziko khuo telatuota ga kecü süu mehoshü liro, ukoe khuo ketemia kecü la nu khuo telatuote mo kisi, morei thiedzü khuo te di u va kra cüyakecü la nu, la vo di uko thiedzü mhatho chülatuota mo kisi. Morei Jisue puo rheilakeshü ki, Nko Galil nu volie, mu sünunu keseketuo sü pukecü la vor shi. Derei uko Jisu mu Pitor unie rüchüdie mehoshü liro, Johan 21:15 nu Jisue Pitor ketsokecü, Johan nuo Simon, no hako ki a khriekuoya mo isi. Mu hau nu ngukelie, Pitor mu siedziko uko pepilie di thiedzü u va krayakecü mhatho nu la voketa süu ngulie. Mu süu sitalie vi se, kekreilamonyü pethakelieko hako mehoshü shie, uko mhatho khawa di Jisu siemedzikecü süu ngulie. Mu Jisu siemedzikecü nu, Jisue siata, mu Jisu siaketa hau ngukecü ki uko siedzi chüketuo hau thedota nhie kecü rei le vor micie. Süsie rei uko kebvüta rei micie, kekreilamonyü Jisu rheilashükecü sie, puo uko pengushü di jülata, pengushü di jülatakecü, sikecü tei rei ze kese. Süsie uko michiekecü tei rei ze kese micie, Rommia sorkari, siro uthuo u themia, Judamia, phichükezhako süko prei ketuo rei si micie. Süsie rei uthuo u thesie kikemhie do shi kecü u siedze rei le di michie rei ta micie, mu süla uko thiedzü u va krakecü mhatho nu la vote rei si mo. Uko Johan 21:1 nunu 14 nu mehoshü liro, hau se vo di Luk 5:1 nunu 11 nu kemedzülie kevi rei ngulie. Johan 21:1 nunu 14 mu Luk 5:1 nunu 11 mehoshü liro, kenienie khuotekecü dze, Kenienie nu rei siedziko we khuo telie motuo. Kenienie nu rei Jisue uko bu jal kelhoushücie kecü sü pu, mu kenienie nu rei Jisu pukecü la nu khuo kekra teliekecü sü ngulie. Luk 5:1 nunu 11 nu siedziko we uko vie pete khawa di Jisu siemedzi keta sü ngulie. Vor di Johan 21:1 nunu 14 ro siedziko bu Jisu uko kie kerietho mu uko phrakeshü die, vo hurei Pitor phrakeshü die kerietho lelakeshü kecü tei puo. Uko puotei hau leshünyü kecü puo liro, nko Jisu Khrista liepie uko kelakelieu chü kerietho ki uko peteko rei phrashükecü liro Jisu, no a Niepuu, a kelakelieu idi phrashü mecie zo. Mu thie ketsoshünyü kecüu liro, Jisu n Niepuu, n kelakelieu ba zo me? Thie puo n Niepuu, n kelakelieu zo ro, therhu pete, n nou pete se puo siedzi chü ba zolie. Uko pethakelieko mhie di u kevükecü tei rei ze kese mecie, michiekecü tei rei ngu zo mecie. U mhatho bu kerieu chü di, u ketsi ta mecie, derei puo ze meho zo di, puo siedze chükhe. Jisue n Niepuu n kelakelieu mo liro, puoe n Niepuu n kelakelieu mo. Jisu uko pethakelieko mhie di u kevükecü, sükecü rei tei ze kese. Derei Jisu n Niepuu n kelakelieu si liro, uko keze di, chüse chü di puo siemedzikhe. Puoe n Niepuu n kelakelieu mo liro, puoe n Niepuu n kelakelieu mo. Kekreilamonyü Ketholeshü pukecü, miapuorei Niepuu kenie kituo chü keduolie kenjü si. Miazuonuopfü puoe puo nuou ki pukecü, Jisu Khrista-e mha pete mo, a kekhrie kerieu, süsie no a nuou zo si. Mu Ketholeshü uko bu kerietho-u sü Kepenuopfü khrielie nu si. Thie uko, u mhatho, u nuonuo, u shüphrü, u kijü nu mereiko se kerietho chütuota monyü, Jisu Khrista-e number puo ba mo liro puo number puo ba mo zo, we sü lelashükhe. Siedze chükecü ca kenieu liro Johan 21:15-17 nunu ngulietuo. Mu sü liro Jisu Khrista siedze chükecü thenu zo kecü. Following Jesus is a matter of the heart kecü sü ngulie. Mu Johan 21:15-17 nu Jisu mu Pitor unie rübei rüchüdie te, derei a kele ki we, siedzeko kekreiko rei puonie rüchüdie rünyü ba mecie. Rüchüdie hayo nu mehoshü liro mhaca kemeyie kekra ngulie vi. Mhaca kemeyie puo liro, Johan puo leshüdau thukecü hau nu, mizü mi va kenie sü se si. Va puo liro Johan 18:18 nu, süki kituoko mu thenako rei mekukecü la thezhü mi chülie di sü pegotha, ru Pitor rei uko ze mi pegotha, si vor Johan 21:9 nu ngukelie, mizü pie mi kecüu mu sügei khuo mu niekhrüda kezhü ngulie. Mizü mi khieki nu Pitor va se Jisu phra mote kecü uko sü ngulie, mu mizü mi khieki nu Jisu va se Pitor ketso. Mizü mi khieki nu tetsüwate, mu mizü mi khieki nu puo phulashü kecü mhaca sü ngulie. Mhaca kemeyie kenieu liro, Jisue hau nu Johan nuou Simon shidi, puo kie. Mu Ketholeshü ca va chayakecümia pukecü, Pitor dze phrükecü, Ketholeshü kesau nu siedzeko donu Pitor za thu kekratho si, süsie rei Simon nücü zau ro, Pitor vinya morei Pitor tetsüta keta ki sese si, thakie Simon kinu, Simon kimia zuo morei Simon ru. Süsie, Simon, Simon, thulha tuo nieko rüzotuo üdi Satan-e chaliete, sidi sü pu Jisu. Süsie rei Simon, no zezhüte me, no bavüdo puorei co balie kenjüte me, si. Jisu Simon za thokecü, puoca nei tuo di thoshü, mu sü liro Pitor puoca ketsiu. Mathi 16:17 nu, Jisu sie Jona nuou Simon, no thejakepfü tho zo, u chü u zie nunu monyü teigei keba a Puo thuo pie n pesi pengushü zokecü la. Süla hare, no Pitor a ketsie hau geinu a kehou chütuo, siro Hades kharuko puo penyülie lho. Derei vor Johan mepfü puo ker pengou ker thenie nu, ki Jisue Pitor sidi puo kemo, derei Johan nuou Simon si. Puo themia zau, mu puo ruopfü zau, se siedzikecü Simon Pitor bu rükra lashü. Mhaca kemeyie seu liro mechü nunu Pitor phoulashü morosuokecü sürei ngulie. Luk 24:34, mu Korinthiako kerieu 15:4 nu ngukelie. Pitor ha mhodzü, Jisu ze kesekecü mhodzü, Pitor we Jisu ze kesekecü sü ngulie. Derei Bible we puonie kikemhie di kerüchü shikecü, sükecü mhapuorei pu mo. Derei hanu we Jisue pethakelie kekreiko mhodzü Pitor phoulashü kecü hau meyie se. Kekreilamonyü puo mechü mhodzü Jisu meliewakecü la. Kedipuo la hau chü morosuota ga kecü uko sü ketsokecü teiki, Luk 22:32 nu ngulietuo. Derei n kepele bu jüta molieketuo la, a n la chashüwe, siro no rürei la vorkelie ki n kezeko chü kethepfuliecie. Siedzi chü la voketuo nu Pitor se morosuo, mu süu liro Pitor puo kezeko chü kethepfulieketuo la. Süsie mhaca kemeyieko donu kemeyiethou sü kekhrie. Pastor Niu Sunday kenie voketa ki hau pushü, thenu pie Jisu tsü mo di Jisu siedzimia chülieya mo si. Mu thenu nunu kekhrie parya mu Jisu khrie mo di puo siedzi chülie kenjü zo. Johan nuou Simon, no a khrieya mo? Jisue va se ketso, mu va seu nu Pitor we puo nou suota si. Ketholeshü dze thuyakecümia pu tsü, siedziko donu miapuorei Pitor kemhie diepu kra mokecü ba mo si. Miapuorei Jisu bu Pitor kekhakecü de ba mo si. Miapuorei Pitor kemhie di Jisu kekha tsü rei ba mo si. Miapuorei Pitor mhie di Jisu za phra mo, morei miapuorei Pitor mhie di Jisu melie mokecü. Miapuorei Jisu bu Pitor za pukecü ba mo, miapuorei Pitor mhie di Jisu bu japie puo tsü mo si. Jisu Pitor ki va se ketsokecüu, Pitor Jisu ketsokecü ca telie moketa la mo. Mo, Niepuu si ba zo, derei Pitor we mehouyakecü la Pitor bu puotei hau se di, puo thuo puo ketso lashü morokesuo tei khapie puo tsü. Puo melou we kikecü puo ba si, pu ba si, puo bu sü si tuo di phra morokesuo kecü ngulie. Ketholeshü nu mehoshü liro, u melou mhaca se nunu u thashüya si. A kedipuo puya shi, a kedipuo leya shi, mu a kedipuo chüya shi kecü hako seko. Mu hako seko mehoshü liro u meloue themia ketho thashüya. Süla no puyakecüu, no leyakecüu, no chüyakecüu, n melou nunu parya mbe shi kecü u thuo u ketso lashükhe. Khrista siedzi chüya liro, kekhrie ketho se puo siedzi chü morosuote. Siedzi chükecü ca seu liro, Jisu siedzi chükecü we krus pfükecü, krus piekecü siedzi, following Jesus is cross carrying, si. Johan 21:18 mu 23 hau nunu ngulie. Jisu we Pitor phoulashü mu chakhra Pitor kikemhie di sietuo shikecü sü thashü, mu kesia sü ro rü mokecü kesiekecü sü ngulie. Verse 18 nu pukecü, a n ki pu toushütuo, no n khriesa ki n thuo n chie phapfü di, no vo kenyü ra vo ze, derei no tsata tse, n dzie nie hashü di mia bu n chie phashü di, n ze no vo nyü kemo ra rei votuo sishü, süsie puo ki a sie medzilie si. Pitor sie we mia bu puo pfhenei pie se pie puo tsükecü, puo vo nyü kemo ra puo ze votuo kecü, mia bu puo dzie nie hashü puo stretch chütuo si. Hakhro phrükeshü ki Pitor we kethenga, kemenga, puo medo chülie kenjükecü, kesia puo ze kesetuo kecü sü ngulie. Mu süla Jisu we puo ki pukecü, no haidi sietuo zo, sietuo, derei a sie medzilie kecü sü ngulie. Thedze leshü nu ngukelie kediu Nero teiki Pitor we puo tsü pesü, mu puo phi pekhra di puo guwa. Krus pfükecü, krus piekecü kikemhie ga? Krus pfükecü we rülhokecü sü ngulie. Krus pfükecü paradox puo kecü mhie. Kemezhietuo, kethenga ze kesetuo, chütuo, kesia ze kesetuo, kakecü rei ze kesetuo, pedzüwakecü rei ze kesetuo, derei krus pfükecü kerü, kenei, kechü kelhou, kechachie kerhei mu kuokelie sü rei ngulie. Krus pfükecü voluntary mhathokecü we sü rei leshücie. U thuo u krus piekecü, u thuo u krus pfükecü sü rei ngulie. Mu Luk 9:23 nu sü pu, Kehoupuorei a siemedzi kenyümia puo thuo puo meliewa, mu teisonhie puo thuo puo krus pie di a siemedziliecie si. Krus pfükecü va puo la rübei mo, derei teisonhie kecü sü rei ngulie. Teisonhie mo liro, kijüu nu vieko se u nei u khra mo di rüvo batalie vi kecü sü rei ngulie. Krus we mha kehoupuorei vor u süwa di u bu Jisu ngu mota ro sü a krus. Thie n krus we kedipuo ga? N kijü, n ki, n lie, n kinyi, n gari, n leshüda, n mhatho, n niepu rei levi, uko hako lelashükhe. Krus pfükecü rü mokecü sü leshükhe. Süsie krus pfükecü nu kemedzükecü, balie kenjükecü, there is no comparison in cross carrying, ha rei ngulie. Pitor we Johan Jisu unie siemedziketuo ngukelie ki Jisu ketso di sie, siro themia hau bu kedipuo chüta si. Mu Jisue pukecü, a la vorkemochie puo bu ba zoketuo a medo liro sü n la kedipuo ga? A siemedziliecie. Johan mehoshü ro puo dzü sekecü puo nhie kecü sü le. Diepu rei mhamhai mo, puo nou rei meti sekecü sü rei ngu. Johan puo thuo puo se Jisu puo khrieyakecü sü puya. Puoe Pitor mhie di phra rei mo, derei krus ketso Jisu ze tha. Pitor we Johan kikemhie di Jisu siedzi chü shi puo ngu vi se mecie. Jisu khawa mo zo di krus ketso thakeshüu sü rei sa, sü rei ngu mecie zo. Mu süla Johan we puo Niepuu siemedzituo kecü teiki Pitor we puo nounyü di ketsokecü sü rei ngulie. Mu süla Jisue puo ki no nounyü mo rei vi, no Pitor a siemedziliecie kecü sü pu. Hoki puo siedzi chükecü, huoniehuo ze kemedzükecü tei rei ngutaya. Ukepenuopfü we themia puo puo ze mhachükecü nu puo rüchü krei phreya. A krus rei, n krus rei krei. Kepenuopfü n rüchükecü rei krei, a rüchükecü rei krei. Süla krus pfükecü, krus piekecü, huoniehuo ze kemedzülie kenjü zo. Kemeyiethou sü no mu a Jisu siemedzilie, no mu a huoniehuo ze kemedzü mo di Jisu siemedzi vo zoliekhe. Jisu siedzi chükecü nu therhu khatsipie Jisu tsüshüya mbeshi we sü rei lelashükhe. Jisu siedzi chükecüu nu thenu pete se di Jisu siedzi chüya mbeshi sü rei leshükhe. Jisu siedzi chükecüu nu we u krus pfükecü siedzeu chüya mbeshi, no n krus pfü ba mbeshi, no n krus pie ba mbeshi kecü sü rei leshücie. Krus pfükecü huoniehuo ze di kemedzükecü sü ba mokecü sü rei leshükhe. Niepuu bu tsiedo japie uko peteko tsüshü di puo siedzi ketho khrü chüliekhe. Uko keze di kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü kethezie khapie n tsüshüya, no n dieu nunu hieko rüchükeshü hieko sü rei pelewe. Hieko bu rünyü kewau rübei zo mo, derei n siedzi kethomia chülieketuo la no hieko khruohishücie. Hieko bu hieko allegianceu khapie n tsüshücie. Hieko bu no Niepuu n khrie ketho chü di n siedzi chücie. Hieko bu n siedzi chükecü nu hie krus pfüyakecü sü le di nu kere teiki rei, kerü teiki rei, mha kere ze kesekecüko nu zo shierei hie nei se di hie krus pfülieketuo la no hieko mia puo puokecü peteko khruohishücie. Tsiedo n die nunu hie rüchükeshü hau rei pele di kethezie khapie n tsüshüya we. Hieko hako pete Jisu Khrista hie rhakelieu za se di chaya. Amen.